Biel che Apol al jere a Corint, Pauli, passant pe alte, al rivà a Efeso, al cjatà un troput di dissepui, e ur disè: «Vêso vût il Spiritu Sant cuant che o vês acetade la fede?» I rispuinderin: «Po no vin nancje mai sintût a dî che al è un Spiritu Sant». E lui: «Ma ce batisim vêso vût?» I rispuinderin: «Il batisim di Zuan». Alore Pauli ur disè: «Zuan al à batiât cuntun batisim di conversion, disint al popul di crodi in chel che al sarès vignût daûr di lui, ven a stâi in Gjesù». Sintint cussì, si faserin batiâ tal non dal Signôr Gjesù. E cuant che Pauli ur metè lis mans sul cjâf, ur vignì intor il Spiritu Sant, e si meterin a fevelâ lenghis e profetâ. A 'nd jere in dut un 12. Lant te sinagoghe, Pauli al fevelà franc par 3 mês, resonant dal ream di Diu e cirint di persuadi chei che lu scoltavin. Ma cualchidun di lôr, dûr di cûr e cence nissune voie di crodi, a slengonavin in public cheste gnove dutrine. Alore ju lassà stâ par cont lôr e al cjapà in bande i siei dissepui. Ogni dì ju inscuelave te scuele di Tiran. E cussì par 2 agns di file, di mût che dute la int de Asie, gjudeus e grêcs, a verin la pussibilitât di scoltâ la peraule dal Signôr. Diu al faseve midiant di Pauli meracui no tant piçui, al pont che al bastave poiâ sui malâts façolets e peçots che a vevin tocjât il so cuarp, e lis malatiis e sparivin e i spirits triscj a fuivin. Un trop di gjudeus che a levin ambulant a parâ fûr i spirts a provarin ancje lôr a clamâ il non dal Signôr Gjesù sun chei che a vevin intorsi spirts soçs, disint: «Us congjuri par chel Gjesù che lu predicje Pauli». Chest lu faserin siet fîs di un cert Seve, prin predi gjudeu. Ma il spirit trist ur rispuindè: «O sai cui che al è Gjesù, e o sai ancje cui che al è Pauli, ma vualtris cui sêso?» E l'om che al veve intorsi il spirit trist si butà parsore di lôr e ju sdrondenà tant che a scjamparin di chê cjase crots e plens di pachis. Il fat a vignirin a savêlu dute la int di Efeso, gjudeus e grêcs, e ducj a vevin tante pôre e il non dal Signôr Gjesù al jere puartât che mai. Une vore di chei che a vevin cjapade la fede a vignirin a contâ denant di ducj i striaments che a vevin fat. E chei che a jerin lâts daûr dai stroleghets a puartarin i lôr libris par brusâju, presince di ducj. A faserin il cont di dut e si rivà a 50.000 dracmis d'arint. Cussì la peraule dal Signôr e cresseve e e cjapave pît propit ben. Dopo di chestis robis, Pauli al pensà di passâ pe Macedonie e pe Acaie e di lâ a Gjerusalem. Al diseve: «Dopo di jessi stât là, o ai di lâ ancje a Rome». Alore al mandà in Macedonie doi di chei che i davin une man, Timoteo e Erast, e al restà ancjemò un trat di timp te provincie de Asie. In chel fratimp si invià un grant ribalton a rivuart de gnove dutrine. Un cert Demetri, che al jere oresin e al faseve templuts di Artemide d'arint, ur dave di vivi pulît ancje ai artesans. Ju clamà dongje insieme cui altris che a fasevin il stes mistîr e ur disè: «Compagns, o savês che nô o vin fate fortune cun chest mistîr culì. O vês savût e viodût che no dome a Efeso, ma in dute l'Asie, chest Pauli, par cantins siei, al à tirâts daûr int a pleton, disint che no son dius chei che a saltin fûr de man dal om. Une robe dal gjenar no dome nus cjol credit dal nestri mistîr, ma i puarte prejudizi ancje al santuari de grande dee Artemide. E finissarà cul ridusi a nuie chê che le prein par dute l'Asie e tal mont intîr». Sintint cussì si invelegnarin e a scomençarin a berlâ: «L'Artemide dai Efesins e je grande!» Si invià un davoi disordenât in dute la citât e a plombarin insieme tal teatro, strissinantsi daûr Gaio e Aristarc, macedonês, compagns di mission di Pauli. Pauli al voleve frontâ la int, ma i siei dissepui no lu lassarin in gran. Ancje cualchidun dai sorestants de provincie, che a vevin fate amicizie, a mandarin a scongjurâlu di no lâ a cirîsi displasês, presentantsi tal teatro. Intant un al berghelave une robe e un altre. L'assemblee a jere te confusion plui grande, e la pluritât di lôr no savevin nancje la reson ch'a si jerin dâts dongje. Un pôcs di lôr a faserin lâ sù un cert Alessandri, che i gjudeus lu vevin sburtât indenant, e chel, fat segnâl cu la man, al voleve sclarî lis sôs resons denant de int. Ma co si nacuarzerin ch'al jere gjudeu, a tacarin ducj a sberghelâ par cuasi 2 oris: «L'Artemide dai Efesins e je grande!» Finalmentri il cancelîr al rivà a bonâ la int e al disè: «Int di Efeso, cui no saial che la citât di Efeso e à in consegne il templi de grande Artemide e de sô statue vignude jù dal cîl? Stant che chest nissun lu met in dubit, o vês di stâ bogns e di cirî di no fâ ce che nol va fat. O vês menâts chi chescj oms, po ben, no si pues dâur la colpe ni di vê fat sacrilegjo ni di vê blestemât cuintri de nestre dee. Che se Demetri e i siei lavorents e àn cantins cuintri di cualchidun, e son i tribunâi par chel cont e a son i proconsui, che si fasin clamâ fra di lôr. O s'a 'nd è alc altri di dî, si lu sclarissarà te assemblee ordinarie. Cun ce ch'al è sucedût vuê al è pericul di sei incolpâts di disordins, stant che no 'nd è resons par spiegâ cheste assemblee», e cun chestis peraulis al sierà la cunvigne.